Halo samua, tabea. Di video ini, beta akan kasi tunjuk bagaimana beta pake distro Knoppix Plus untuk siapkan formulir perpanjangan paspor yang masa berlakunya sudah akan berakhir. Sebelum lanjut, bagi yang belum subscribe, minta tolong subscribe dolo. Danke lai for dukungan basudara untuk channel YouTube ini. Biasanya beta urusan perpanjangan paspor, beta akan pergi ke KJRI Frankfurt. Untuk itu, beta harus buka dorang punya website untuk download formulir yang beta perlukan. Katong bisa cari biasa saja dengan seperti ini, download formulir perpanjangan paspor KJRI Frankfurt. Lalu di sini katong akan ketemu link ini. Setelah ketemu dan buka, katong bisa download formulir ini. Setelah formulir sudah terdownload, katong bisa edit formulir ini pake aplikasi ini. Katong bisa isi seperti begini, semua informasi yang diperlukan. Kalau sudah selesai, katorang bisa ekspor ke PDF. File yang kedua ini adalah file PDF hasil yang tadi katong baru bikin. Kalau beta buka akang, basudara bisa lihat ini keterangan yang tadi beta masukkan. File ini yang nanti katong bisa print akang, lalu katong kumpulkan dengan dokumen-dokumen yang lain yang diperlukan untuk perpanjangan paspor. Saat ini kalau misalkan basudara dong mau perpanjangan paspor di KJRI Frankfurt, dari KJRI akan minta basudara untuk pergi secara pribadi ke sana. Jadi harus ke sana. Jadi seng bisa lagi urusan lewat kantor pos. Harus ke sana karena dorang akan foto katong dan nanti foto itu yang nanti muncul di katong punya paspor. Beta harap video ini bisa bawa manfaat for basudara dong samua, dan danke lai su nonton video ini sampe habis. Amato.